Чи чӀала 11 ачух гьарф ава. Ачухбур лугьузва. Амайбуруз виридаз ачух туширбур лугьузва. 11 хьана ачухбур, чир хьана мад квез, гьибур ятӀа. Ша чна рикӀел хкин. Эвел ша чна и гафар, к-дизни, кӀ-дизни аид гафар жагъурин. Акадар тийин патал. Кел. Кел. Анжах сева. Кел гаф лугьурла чна кел лугьузва. Анжах кел лагьайтӀа кӀел кхьизва. Ахьтин гафар ава хьи, лагьайвал кхьизвач ма чна. КӀел. Камни. Адам кхьизва чна. Дуьз лишайди хьиз, кӀам кхьизва. Лугьун кам ийизва. Гьа лагь кван гафар. К. Куди лугьузва? Кел. Гьа? Кел. Кел. Кел ва лагьана. Кел. Кел. Гьа. Кел. Пирей бала. Пирей бала. Хпен бала, гьадаз кӀел лугьузва. Гьам кӀел кхьизва. Гьа лагь кван. Курум. Курум чаз чидай вуч ятӀа? Курум, курум яд авахьналди, стӀал, стӀал. Курум стӀалдиз лугьуда, курум хьтин аял я лугьуда, аягъ. Аягъ гафуни, гьа, са синоним я курум. Гьа? Куьнуь. Ахпа. Гьа? Кал. Гьа? Камар. Квар. Кафча. Кафча. КцӀар. КцӀар. Камаллу жеда. Кагьул, кагьул. Кагьул. КӀир. КӀир. Анур. Анур. Фу чрада. Чка. Анур. Кили дуьз я, улакь, улакь, кь, улакь. Уьгьу дуьз я. Къал, аку къалкъам. Бес хъ гьа чен чна, къалкъам. Аку къалкъам. И гаф акадарна. Дуьз я, кӀир, анур, кили, улакь, уьгьу, къалкъам, аферин, вири дуьз я. Лаледин, Лале. Кукук. Кукук, кукук, кукук. Ча кукук. Иги, къалкъам, аферин. Им вуч я? Им вуч я? Гъуьвчи я? А, ва, и гаф тусканвар. КьацӀ. Ина и гьарф я, кьацӀ. КъелечӀ, кь, аку, икӀ хьана кӀанзава. КьелечӀ, амад дуьз я, кӀир, ли, улакь, улакь неми. Уьгьу, уьгьу де икӀ хьиз аку, уьгьу, уьгьу, къалкъам, къалкъам. Абдулкъул, вуна вуч хьана чан? Я.